Hola. Hola, muy buenos días, saludos ahí a todas las personas que nos vayan a ver en este video, a toda la gente que nos sigue en esta página de Mixtepec y sus tradiciones. Pues hoy, 26 de diciembre, pues les deseo feliz Navidad, ¿no? Ayer fue 25 de diciembre y pues muchas gracias por seguir nuestra página. Espero que se la hayan pasado de lo mejor ayer y antier, ¿no? Nochebuena y ayer que fue en Navidad. Y pues un próspero año nuevo. Y pues acá vamos a seguir grabando lo que es día de plaza acá en San Juan Mixtepec. No, ya dice, ya se fue. Ya se fue de regreso. Ya le recibió su regalito. Aquí está, ya vino. No, ya tiene la llave. Ya va de vuelta. No va a desayunar, pues. Ta tono ña kayina ña yo ntakani na ña xiyora yo ntakani na ña ñoo ra va'a ña tono ña ña nakoo na tata na ña tata na ra va'a sa kachi na ntakani na. Ña tikuchi ata na ña ta kue na ña to ña kue kuu kuni ti na ra va'a ini na. Ña va kachi ntakani na yata. Ani va ni ra. Ña a marca kuu ño. Marca ku. Ña nixi nani ña. Ña marca. Mezcal Torón. Mezcal Torón. Ji va su ña ni. Yo ya yo ti ña ta va na chi ña yo. Yo ni mundo a chi ta va. Mezcal, mezcal vi tono ñoo ra ña vatsi ñoo ña vatsi ña 48, 49, 50 grado. Ña kuu ña mee mee mezcal vichi ra. Ajá, kue yee, kue yee tono kue yee rebajado. Rebajado. Ñoo ra 25 grados ña va ku as ña ku to ura secado vichi. Ajá. Ña kuu diferencia ña mezcal. Tono mezcal va a ser 45 a 52 grados, va a ser mezcal. Jati ka va ni yee nisa grado. Ajá, nisa grado mee mezcal, tono mee mezcal. Ña kana ña. Y mezcal va a ser de 45 a 52 grados. Ña kani sa. Ña kani. Ajá. Ani ka, ani ra ña. Chi número de teléfono, chi. Yo, ña. Ke sa, a kuu ntakanu ra ña, chi ku nantuku na yee na ña nta'an ini mezcal, yua nixi ñani ra. 951 110 70 02. Ani va ni. Kuu chinta ña ni so ni yee ña. Chi chikana pedido ra kuu chinta. Tono mee sa chinta ña Canadá, ña Suiza ra sa mezcal. Ani va ni ra. Tata ñani ra ni yo nta kita'an na. Sale, sale. Ani si. Di sane gua nun. Sini tak kau, tak tahu ni. Tortillitas de esas que están en la casa. No sé cómo se llaman. Chiquitita. Tama gua no ri tanam na. Na, na. Ya. Eso sabe, eso sabe, eso sabe. ¿Nisa xiko ni ntivi chuun tasi? ¿Nisa xiko ni ña? Uni ña 20. Ani va ni ra ña. Chi vi nantuku i bolsa ra xiko ni ña nu. Chi vi nantuku i bolsa ra nantiko a nu ni. Ajá. A koo xiko ni bolsa no si. Ntakua ntivi chuun ka tiri. Ntivi chuun ka ta ko. Ko ba ta ni, ko ke ta ko. Ke chong ko. Chama, ama koji. Aba bani. Mako ni bolsa ni. Sani va ni. Ka saya pe ni, bolsa Navidad. Yo soy, yo soy. Yo no soy, no. Va ni, va ni, ko ñani. Ya. Ñani, va ni. Vamos para ver acá arriba. A ver si está abierto por acá arriba. A ko chika ni ña, di na da kuansi. Chika ni ña. Chika ni ña, uni ña 20 vi ni nani. Chika ni ña. 20, chika ni ña. Chika na kavi ña. ¿20 a chika ni? ¿20 ntivi chika ni? Sí. Ya tenía una cabina. Sí, gracias a ti. Oye, sí. Gracias. Tani si. ¿Se compra usted? Sa de sno mi jo ani la de na. Isa ni sno mi jo ani la de na. Seña. Ini bikor sina ko dura. Ni kuya, ni kuya. Kini bakas, kini bakas, somi, janu natin tuji. Ahí está el chulado local, el alimento del mexicano. Vale, ¿no? Vale, ¿no? Vale, Beto, ¿cuál va a llevar? Ahí está, para que le lleve. Vale, Beto, ¿cuál va a llevar? Ahí está, mira nomás. ¿Cómo que no se antoje? Ahí está, mira. Y con esta chilena mandamos saludos allá para don Manuel Ortiz. Dice. Hombre, llegaron a la plaza, San Juan Mixtepec. Tacho, ni ubi, don, ubi, ta va. Vamos llegando de Ciudad Constitución, Baja California Sur. Soy tu fan, ¿sí te acuerdas? Basilio López. Ay, ya. Sale, está bien. Ya me viste, ¿no? Está bien, está bien. Ahorita que termine de grabar. Dale, ¿qué tal? Dale. Tani si. Seña yo seña. Dagi ta dani re. Ta ba ga. Sa sa ni ku kong kong di si ju. Ale si ale. ¿Quién te va a cuidar cuando estés abuelito? ¿Son empanadas, güey? Quesadillas. Quesadillas. Ahí sí, de hongo. Solo. Ajá, solo temprano comes. Ajá. Le voy a morar. Son 20, 40, 60, 95, 95 más 50. 60, 95 más. Está regresado 50. Chido. ¿Qué dice, ñani? Takuni ni. Nixi chin takuni ni, noni koso noni chin mee so norte yua ñani. No, chani vee cumbia, yo'o ra va yua kua ña. Ta chani. Sa na. Ta chani ve dono na je yo. Takun ti sani tani, ti tu veni ngen tan ve yo. Ga ve kani ve iin. Katsi lo ti ve. Ni nyor. Na ta chon iin tu. Kalio. Kalo cheño. So ko ji sa, so na ko ji sa. Kalo nyo. Ye ni da tu, da kuni veni da sa salar ni da, yo ra te. Da kuni veni da nyo. Yo ga cha ta bax. Yo, ya, kani ya te si. Ni, si no, Independencia ni. Da. Ay, ay, ay. Nani si do. Anchi to. Kumbisandi to veni yoo ña. Tita sita mabro López yoo. Yoo ña na kano ya sindi silu ra yoo va kani ve'e ya sindi silu ta na veni ta ñoo ña. Yoo ra yee sindi silu koo yee ra ñoo ta sisa ta ko yee te. Yo ni ya. So so ko di to veni ra to. Ye kin di ta veni ra. Ta veni na kano ya sindi silu ri yo yo ncha va'a ra. Ya ni ko yo di to ka ra ka ra va ni veni. Dale, eso. Dale, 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 dale. Dale, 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 dale. ¿Cuánto de panita le damos, tío? Azúcar, panela. ¿De cuál? ¿Sí? ¿Qué le vamos a dar? ¿Cuánto le damos? Semita de azúcar, panela, panela, pan, ¿qué le vamos a dar? Un mediano de 25 kilos. Pan de esta de para allá. Agarré pura semita. Oh, ya te estás acostumbrando a la cámara. La que me sobre. Sí, ¿verdad? De mojada, sí. Quería buscarlo, pero si nos espera tantito, a ver si hay. No, todavía nada más esa es la mano. Oye, ahí. ¿Para freír, me dijo? Sí, es para freír. Para freír. Acaba de venir, ¿no viste que vino? ¿Ah? ¿No viste que vino? ¿Bien chino o qué? Es que me va a reparar el... ¿Bien chino o qué? ¿Ya se fue? Pero yo no quiero nada ya. No, yo no. Ya no traigo nada. Ay, tú eres, jefe. Que vaya bien. Ahora sí, se va. Ay, vete, papi. 245. 86. ¿Sale? ¿Con eso nomás? ¿Hay de panela o hay de azúcar? Ah, muy bien. Saludos, saludos desde aquí, Mixtepec. Acho, ni wi to na ko na je we ta ho. An yoo se na koo ti nti ve ni vi ñoo ti tio so ni tika nuna. Ni to wa ni. Mixtepec, yo tika no. Ni to wa ni to. ¿Ha? Ni to wa ni. Sakua. Sakua wa ni. Sakua wa ti. Ani wa ni. Wa ti ta ko lo mandado ra. Wa se ye nyo ye. Wa ye. Nya ka to. Yo ra jipa me so ni ye mi tua. Mi tua sung ya jung. Neya wa su sho. A wa sa ko yo ra wa ye ni. Sisa na ra ye na ra ji kwa so ni so na ji. Tin nafana ñuu na ra yoo yee tuva ña katua tau na kitsa na lutsi xuun inka tsio tsika ra ña'e na luka tsana. Sisa ni so. Ani wa ni. Nda kita to. Nagi. Ani wa ni. Sani wa ni. Gracias, la veo bien. Muchas gracias. Hey. No, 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 dale. No, no, ya dije. Échale, sobrino. Ahí salió. No se te vaya a olvidar de mí, ¿eh? Yo, suya, kuena kitsi ni ya, si kuani ni ka. Híjole. Are, are, yo. Barrenche, si kuani. Barrenche lo. Barrenche. Ya, guapa. ¿Ah? Ya, sushi ni ni sukuni ni. Pensamiento, ahora, ahí, ni. Sa, sa. Ora so tini ni, ya ndu wa sukuni ni. Ya ndu wa sukuni. Ya ndu wa sukuni. Dale, dale, dale. Ahí está. Sácale, sácale. Perdón. Oye, sí, sí, sí. Sidon. Ah, ¿cómo se llama? Ita zani zini dikhiya kumani. ¿Ha? Ita zani zini dikhiya kumani. Zani kani. Ni vani. Zani ni. Mani zani kani ta vani. Ta choni hogi to na na kita so na. Ko jabi do. Cha ña ña wa kachi ra. Koni sa ra ti ti ta ko va so iya ko. Paisano nte ña. Yo ya Florida, nti to Estados Unidos. Na kunde ra. Koso ra kuñu ni ra ri bichi ra chi chache ka ley ga ra. Na sa ra cuidado na ko ku ra. Ani bani do. Ajá. Sa ra tava sa ra nanje ni ri. Uri. Jicha nika ley ga bichi ra nanje ni ri ko ra. Nanje na kunde va ra. Ani bani. Ajá, na kuu sa'a cuidado na kuu manda kan dini gu ra ri no ra pronto unki unka kan jei. Ajá. Ani bani do. Ajá. Na to na do. Ani do. Na do. A 10 el saladito y estos dos por 10. Mire, platos, platos. Cuéntale, me va dando. Yani. Ui, tu tong su wei ta ko khai me to ta ta ba. ¿Ha? Ui, sa ko ga nui ana. Mira. Ese es el asado con los tacos. Ya, 75, bicho, sí. Tres tostadas, hija. ¿Eh? Tres tostadas de, uno de tasajo, uno de suadero y uno de papas con pollo. ¿Vamos con todo, no? O sea, le voy a dejar más chico para llevar. ¿Con verduras? ¿Con verduras? Sí, es la orillita de allá. ¿Y a cómo? A 30. ¿Va a ser para llevar? Sí. Ok. Ña taco. Ajá. ¿Cuál quiere? Ya se va. Que les vaya bien. Ajá, sí. A ver, eso lo pongo ya. Adiós. ¿Qué quiere que te diga hoy? Nada. Ahorita regreso. ¿Qué tal con la hija? 50, ¿verdad? Yo deseo lo mejor en mi vida. Al otro. Al otro. Ah, sí. Sí. Una tostada de chorizo, güera. Una tostada de chorizo, güera. Échale, vale, échale. Te saga da ji vaya. Lu ñu, ore, no, no, da, da, no. Ale, ya ni. Te sa ta ya ri chu ta ku ta ka tu ta yu. Gracias. Te cobra 75. Perdón. Perdón.